my rights away, the faster I will run. Byenveni pour en nouvo edisyon Annou Koze. Ozordi dan stidyo nou annan Msye Philip Brioche. Philip, byenveni. Mersi. Napa nanryen pour ou per, mon zanmi, ou lo sa progranm Annou Koze, nou vin koze isi. Koze, devid ou leker, dir sa ki ou annan pour dir. Mon premye kestyon pour ou, Philip. Ozordi dan nou pei nou annan en kantite travayer etranze. Annan bann pe fer bann travay ki nou menm nou Seselwa nou ti kapab fer. Eski ou kapab donn mwan ou lopinyon lo sa size? Wi, John, dan mon leksperyans, pour mwan sa bann sitiasyon travayer etranze i enkyetan. I enkyetan letan nou get kantite nivo nou Seselwa ki napa travay e get etranze ki pe travay. Mon rapel letan Albert René ti dir koumsa pourdir etranze pou vini pour montre nou Seselwa travay. E Seselwa pou understudy pour 1 an ou 2 an, apre Seselwa pou pran plas. Me mon pa'n zanmen war sa bann keksoz arive. Okontrer, ziska tou dernyerman mon tann sa Minis Lanplwa i dir Seselwa napa leksperyans. Sanmenm sa nou fer vin etranze. Letan Albert René ti dir sa, ti annan 4000, la konmela mon krwar i annan apepre 15,000 etranze ki pe travay. Mon pa konpran sa polisi ki Seselwa napa travay. Mon krwar pour ganny leksperyans, fodre ou on the job. Ou pa kapab, akoz napa leksperyans, ou fer etranze vini. Sansan zanmen nou pou ganny Seselwa ki kalifye. Se pour sa ki nou Seselwa i paret nou dezyenm swa dan nou prop pei. Sa i baze lo polisi James Michel avek Albert René. OK. Be, Msye Brioche, kwa ki ou krwar in ankouraz Seselwa pour perdi lentere dan travay? Akoz lontan Seselwa ti travay li. Akoz ou krwar Seselwa in tonm dan sitiasyon koumsa? Seselwa, dan Seselwa, bann dimoun par lao 40 an, nou ankor bann gran travayer. Parey mon bann paran lontan ti al bat kannel, ti al tir koko. Albert René letan in vini i dir koumsa nou pou arete. Seselwa, depi le 5 Zen koudeta in fer, nou pou aret dir granmsye, nou pou aret dir lesklav personn, nou pa boy personn. Prezan tou dimoun i krwar pourdir personn pa boy. Mwan, mon'n toultan fer sorti pourdir pli gran boy, pli gran lesklav, se prezidan li menm, akoz tou le 4 an li menm ki devret vin dimoun devan laport pour demann en travay. Ki mannyer ou kapab dir nou personn pa lesklav? Prezan dimoun i krwar nou tou nou sef. Personn pa le travay, dir li vin travay, dir mon pa ou boy, dir li vin, ou a donn nou sa, pa ou boy. Sa nou en sosyete mandyan ki'n ganny kree par sa polisi, sa sistenm. Apre zot dir Seselwa pa le travay. Apre, wi, nou dir Seselwa pa le travay, Seselwa i voler, san realize pour zot menm sa polisi Prezidan Michel, René ki'n konstri, ki'n kree sa sistenm. OK. En lot pti kestyon, Msye Brioche, sa pou azi lo lekonomi ble. Nou antann Prezidan Michel koz bokou lo sa size. Menm ki nou annan lekonomi ble, selman nou napa bato ton pour lapes nou pwason, selman nou annan tankers kan nou napa delwil. Ki ou krwar lo la? Eski ou krwar sa zis en fars? Se bann politik bon marse ki li menm li pe fer, ouswa ou krwar pourdir i annan en rezondet deryer? Mon pa ni konpran polisi James Michel. Ozordi i dir ou ekonomi ble, en zour i dir ou dolar pou koule dan ou pos, delwil pou grennen, mon pa ni konnen ki pe sey dir. Toultan nek i pe sanze. Toultan i dir ou keksoz pou bon, nou pou bon. I dir ou koumsa nou pa pou bezwen bato ton, akoz dimoun pe travay dan ton, selman apre i dir ou nou pa ganny ase benefis dan nou ton. La prezan, letan tou ton preski fini, la nou pe rod bato ton. Mon pa pe konpran ki Msye Michel i le fer. Ozordi i dir ou enn, demen i dir ou lot. I dir ou enn, i fer lot. Be sa bann bato ki ou pe koze la, pour Seselwa, sa bann bato? Napa bato. Dapre ki mon konpran la, menm dan nou pwason, i annan Larisi ki'n aste nou bato laba, i pe vin 14, sepa konbyen bato pour lapes pwason ki Seselwa i viv lo la. Mon krwar Msye René pou anvoy tou Seselwa Larisi pour al lapes, pour donn Larisi, Larisi pou vin lapes nou pwason, mon pa konnen ki pou fer avek. Be ti annan en zistwar osi 2 semenn pase, Msye Brioche, zafer i annan menm Arab ki'n aras en bann gro zouti sofistike lo nou prop Seselwa, dir zot sorti dan sa delo, zot napa drwa lapes la. Nou, nou konnen Arab ti abitye sas serpan dan dezer. Be, eski ou krwar Arab i annan delo sale Sesel? Mon krwar tousala, se Michel pe fer zot kado. Fer nou kado tou nou pei, tou nou later, ziska delo sale. Mon pa konnen kot nou pou al lapes. Mon pa konnen si nou pou al lapes kot State House ouswa, akoz delo sale nou pou napa drwa ale, lo lans pou napa drwa ale. Napa landrwa ki nou pou fer. Mon pa konnen ki nou pou fer laprosenn fwa. Kot napa lans pour nou. Nou pa pou kapab lapes prezan. Ou al lapes ou ganny tire, ou al kot lotel ou ganny sorti, ou al lo lans ou ganny sorti. Mon pa konnen kot nou pou ale, mon prefer nou tou nou bezwen al State House dan plas James Michel. Be dapre ou nide, ou krwar nou pei in fini ganny vann? In fini. Vreman? Be in fini. Ou pa krwar nou kapab rekiper nou pei? Be fodre nou tir sa gouvernman pour nou kapab rekipere. Pour sa pep kapab viv byen, fodre sa gouvernman i sorti. Me James Michel i kapab detri sa pei, napa ankor pli byen kapab fer li. Be la, lot semenn, Msye Michel pe al ganny li 14 an. Non, 10 an, eskiz mwan, depi ler i prezidan. Eski ou war okenn devlopman ki sa msye in anmennen dan nou pei pandan bann letan? Well, Prezidan ki'n fer ziska prezan, ki mon war in fer byen, bon, anfen, ki li dir i fer byen, i pe fer tou keksoz monte, lavi pe vin pli difisil, i pe fer fason pour Seselwa pa kapab viv. Mon krwar se sa son progre ki pe fer ziska prezan. Be sa i pa en progre ditou. Mon bann frer ek ser, si nou asize, nou ekout sa ki Msye Brioche in dir nou ozordi, nou pou realize ki nou pei i dan en ta problenm. Nou annan en sel keksoz pour nou fer, zis parey Msye Brioche in dir, annou sey retir sa gouvernman o pouvwar. Mon ava dir zot gard randevou, akoz lot semenn nou pou annan en lot dimoun dan nou progranm. E annou remersye Msye Brioche. Msye Brioche in byen koze ozordi. Mersi. Mersi. Our freedom of speech is freedom of death. We got to fight the powers